Moi da, ma langai mi hpe sharaw dun mat ai. Dai shaloi makau grup yin gaw grai tsang ai, htingbu ni manang ni gaw tsang na tsun ai, rai tim kanu gaw hpan ra, a hpan ra ngu ai sha. Dai shaloi a baw re da ngu ai, kaja mung sharaw dai wa she ma dai hpe hpa mung n galaw sha, bai tawn da ai nga. Kaba ni tsun ai, grai hkum tsup hkra gaw n rai na rai tim, ndai mabyin hpe na ga ai. Tinggaw ndai gaw e, dai ni anhte na asak hkrun lam hta mung hpa baw hpe n-gun jaw mayu ta ngu shaloi, anhte ni mai kaja ai ga hpe tsun nga na gaw grai ahkyak ai ngu hpe, dai ni mungga hta mu lu ai. Chyum laika gaw yu shaloi, Ga Shagawp laika daw kaba 16 kaji 1 hta ning nga tsun ai. Myit masin hpaji daw ai gaw masha hte seng nga ai. Shinglet hte htan ai ga chyawm gaw Yehowa kaw na rai nga ai. Anhte gaw kaja ai hte n kaja ai nga yang, anhte a n-gup kaw na n kaja ai ga tsun na gaw grai loi ai. Kaja ai ga hpe tsun na grai yak ai. Dai majaw anhte gaw lama ma byin wa ai shaloi, kajawng kaja re ai lam ni mi rai rai, grai kabu na zawn, pyaw na zawn re lam ni mi rai rai, anhte gaw hpa baw hpe grau tsun na ta nga shaloi, n kaja ai, n hkrak ai ga si ni hpe anhte grau na tsun chye ga ai, ndai ga si ni hpe anhte grau na lang chye ga ai. Moi na ni gaw shada n hkrum hkat ai na mat nna, bai hkrum yang, "I, sharaw e amya sha kau na jan, nang hpe ngai si mat sai she shadu ai, ya naw shi ahkru nga i?" nga ni tsun ai. Nkau gaw, "I, ndang kapaw na jan, nga na ning?" nga ni tsun ai. Yang gaw, ndai ga ni gaw ga kaja re i nga jang, n re, rai timung, n ra na tsun ai i nga yang ma n re, grai hkau na, n hkrum ai na a majaw, grai tsawra ai manang hpe tsun ai ga ni re. Yang gaw, ndai ga ni gaw anhte a prat hta hpa baw byin shangun ai ta ngu shaloi, n kaja ai lam hpe shabyin ai re. Dai majaw mungga hta tsun ai gaw, myit masin hpaji daw ai gaw masha hte seng ai. Anhte a myit gaw anhte myit ai lam, anhte sawn sumru ai lam, ndai ni gaw anhte rau seng ai. Rai timung da, hpa baw ahkyak ai ta ngu shaloi, shinglet hte htan ai ga chyawm gaw ndai grai ahkyak ai. Dai majaw shani shagu anhte asak hkrun lam hta grai loi na, grai yak ai gaw hpa baw ta ngu shaloi, kaja ai ga tsun na matu re. Dai ni a kamsham ai kashu kasha ni hta, Karai Kasang mai kaja ai, Karai Kasang ngai hpe tsawra ai, ngu ai, Karai Kasang a chyeju gaw kaba la nga ai, Yesu e, Karai Kasang e, chyeju kaba sai law, ngu nna tsun na grai yak ai. Kalang marang anhte magam bungli galaw ai, lama ma anhte gaw masan sa wa ai lam ni nga jang, anhte hpa baw tsun ai ta nga shaloi, "Kai, dai ni gaw lucky re, a dai ni gaw grai kam kaja de kai law, ndai wa ngai n myit mada da byin wa lu wa, kai dai ni gaw lucky de, kai grai kam kaja shani re," ndai hku anhte tsun ai, kam kaja ai n re, chyeju hkam la lu re. Anhte hpa baw tsun ra na ta ngu shaloi, Karai Kasang a chyeju grai mai kaja ai, chyeju hte lu la ai, ngu ai, ndai Karai Kasang ra sharawng ai, mai kaja ai lam hpe anhte n-gup ga ai kaw na htan na tsun na gaw grai ahkyak ai. Dai re majaw, dai ni kaw na anhte langai hpra na asak hkrun lam hta mai kaja ai ga hpe tsun nga ga, mai kaja ai ga hpe tsun shaman ga, mai kaja ai lam hpe anhte tsun shaga ga, n-gun jaw mayu ai. Shada da hkrum ai aten hpa baw tsun na, mai kaja ai ga hpe tsun ga, n hkru n kaja ai matsa shabat awu asin, ning re ai ga ni hpe anhte n tsun ai sha, mai kaja ai hpe na n-gup kaw na shapraw u. Shinglet hte htan ai ga chyawm gaw da, Yehowa kaw na rai nga ai, ngu mayu gaw, nang tsun ai hte maren, nang shaga ai hte maren, nang htan dat ai hte maren, na a asak hkrun lam gaw byin wa na. Dai majaw Madu a mungga hta tsun ai gaw, masha gaw tinang a n-gup a asi hte hkru kat na re. Dai majaw nang hpa baw tsun ai, nang tsun ai hte maren nang gaw byin na re. Nang chyeju shakawn ai lam hpe tsun yang, na a asak hkrun lam hta shakawn na lam law law re, pru wa na ra ai. Dai ni ngai na asak hkrun lam hta mung, yak hkak ai, kyin ai lam rai nga ai. Rai timung ngai dai ni du hkra, grai yak ai law, grai asin n pye law ngu na, nye a n-gup kaw na n kam yin la, n yin la. Dai majaw, Karai Kasang a chyeju hta ngai gaw awng dang ai wa re. Karai Kasang a chyeju law ai, Karai Kasang a chyeju mai kaja ai. Galoi mung Karai Kasang a mai kaja ai chyeju hpe shakawn ai shaloi, Karai Kasang gaw lani hte lani dai ni a nu wa ni a asak hkrun lam hpe Karai Kasang lit la re. Dai majaw, galoi mung tsun ai, n lu ai law, n nga ai law, grai n hkrak ai law, ngu na galoi hkum tsun. N hkrak ai lam ni nga na re, dinghku kaw yak hkak ai lam ni nga na re, asin n pye lam ni ma nga na re, rai timung, ndai lam ni yawng ma hkra ntsa kaw, anhte hpe galoi mung chyeju shabyin ya Karai Kasang nga ai. Dai majaw, Karai Kasang grai mai kaja ai, ngu hpe yin la ga, Karai Kasang grai mai kaja ai, ngu hpe tsun ga. Lam shagu hta, Madu e, Yesu e, Karai Kasang e, chyeju kaba sai yaw, ngu na, anhte tsun ga, ndai gaw mai kaja lam re. Ndai ni grai loi ai, rai timung, anhte a asak hkrun lam hta galaw na grai yak ai. Dai majaw, dai ni kaw na gaw, anhte ni n yak saga. Anhte kashu kasha ni hpe Karai Kasang shaman ya u ga, Yesu shaman ya u ga, Karai Kasang lam woi nga u ga, myit su ga, shaman u, tsun u. Nang kanu wa, nang kawa wa shaman ai, tsun ai, shaman ga gaw, Karai Kasang shabyin ya na, shadik ya na re. Dai majaw, Abraham hpe Karai Kasang tsun ai, nang kabye ai lamu ga hpe ngai nang hpe jaw na, nang hpe dagam ai ni hpe ngai dagam na, nang hpe shaman ai wa hpe ngai shaman na. Nang shaman ai ga tsun yang, nang mung shaman ai chyeju hkam la lu na, mai kaja ai ga tsun yang, mai kaja ai chyeju na a matu Karai Kasang shabyin ya na re. Dai majaw, dai ni kaw na, anhte a na asak hkrun lam hta, Karai Kasang grai mai kaja ai, ngu hpe, mabyin shagu, lawng lam shagu, ahkying aten shagu, masa lam shagu kaw yin la let shakawn nga ga, ngu na, mungga kadun mi hte n-gun jaw ai. Yawng a ntsa Karai Kasang matut na shaman let, chyeju jaw nga u ga.